अनंलि मिश्रय् योसेफयात म्हमस्यूम्ह छम्ह न्हूम्ह जुजु गद्दीइ च्वन। वं थः मनूतय्त धाल, "स्व, इस्राएलीत झीपिं स्वयाः यक्व अप्वः दये धुंकल। इपिं बल्लाना वयाच्वंगु दु। अथे जुयाः झीसं इपिं लिसे बुद्धिं ज्या कायेमाः, मखुसा इपिं ल्याखय् अप्वः जुयावनी। लडाइँ जुइबलय् नं इपिं झी शत्रुत लिसे मिलय् जुयाः झीपिं लिसे ल्वाः वइ, अले देश त्वःतावनी।" अथे जुयाः मिश्रीतय्सं इमित थाकुगु ज्या बियाः सास्ती यायेत इमिथाय् ज्यामि नायःत छ्वल। इमिसं फारोया निंतिं धुकू दय्केत पिताम व रामसेस धाःगु निगू शहर दय्कल। अय्नं इमिसं गुलि गुलि इस्राएलीतय्त दुःखकष्ट बिल, उलि उलि हे इमिगु ल्याः अप्वयावन। इपिं यक्व थासय् न्यना नं वन। अथे जुयाः इपिं इस्राएलीत खनाः तसकं ग्यात। अले इमिसं इस्राएलीतय्त दया माया मयासें थाकुगु थाकुगु ज्या याकल। अनंलि फारों थः फुक्क प्रजायात थथे धकाः उजं बिल, "हिब्रूतय् ग्वःम्ह काय् मस्त बुइ, इपिं फुक्कसित नील खुसिइ यंकाः वांछ्व, म्ह्याय् मस्तय्त जक ल्यंका ति।" थ्व हे इलय् लेवी कुलयाम्ह छम्ह मिजंनं थःगु हे कुलयाम्ह छम्ह मिसा नाप ब्याहा यात। अले व मिसाया प्वाथय् दत। वं छम्ह काय् बुइकल। मचा तसकं बांलाःगु खनाः वयात स्वला तक सुचुका तल। अय्नं मांम्हं मचायात स्वला स्वयाः अप्वः सुचुका तये मफुत। अले वं मचायात तयेत तिंकथियागु छगः पिचा दय्कल। उकी अलकत्रा इलाः लः दुहां मवनीगु यानाबिल। मचायात उकी तयाः नील खुसियागु सिथय् ताःहाकःगु घाँय्या दथुइ त्वःताबिल। अले मचायात छुं जुइ ला धकाः स्वयेत वया तता तापाक्क दनाः स्वयाच्वन। थ्व हे इलय् फारोया म्ह्याय् नील खुसिइ म्वःल्हुयेत वल। अले वया दासीत खुसि सिथय् चाःह्यू वंबलय् वं घाँय् दथुइ च्वंगु पिचा खनाः थः दासीयात व काय्के छ्वल। फारोया म्ह्याय्नं पिचा चाय्काः स्वःबलय् ख्वयाच्वंम्ह मचायात खनाः वयात माया वन। अले वं धाल, "थ्व सुं हिब्रूतय् मचा खः।" उबलय् व मचाया ततां फारोया म्ह्याय्यात न्यन, "जिं वनाः सुं छम्ह हिब्रू मिसायात छिगु निंतिं मचायात दुरु त्वंकेत ब्वना हये ला?" फारोया म्ह्याय्नं वयात लिसः बिल, "ज्यू, हुँ।" अथे जुयाः व मिसा मचां वनाः थः हे मांयात सःता हल। फारोया म्ह्याय्नं व हिब्रू मिसायात धाल, "जिगु निंतिं थ्व मचायात यंकाः दुरु त्वंकेगु या, अले जिं छन्त ज्याला बी।" व मिसां मचायात यंकाः दुरु त्वंकेगु यात। मचा तःधिकः जुइ धुंकाः वं वयात फारोया म्ह्याय्याथाय् हल। फारोया म्ह्याय्नं मचायात थः काय् नाला काल। अले वं "जिं थ्वयात लखं लिकायागु खः" धकाः वयागु नां मोशा तल। मोशा ल्याय्म्ह जुइ धुंकाः पिने थः इस्राएली दाजुकिजापिन्थाय् वन। अन वं इमिसं थाकुगु ज्या यानाच्वंगु खन। अले छम्ह मिश्रीं छम्ह हिब्रूयात तसकं दायाच्वंगु खन। मोशां उखें थुखें स्वल। सुं नं मदुगुलिं वं व मिश्रीयात स्यानाः वयागु सीम्ह फी सुचुका बिल। थ्व खँ सियाः फारोनं मोशायात स्यायेगु बिचाः यात। मोशा धाःसा अनं मिद्यान देशय् बिस्युं वनाः छगः तुंया न्ह्यःने च्वन। यक्व ई लिपा मिश्रयाम्ह जुजु सित। दास जुयाः च्वनेमाःगुलिं इस्राएलीतय्सं झसुका तयाः ग्वाहालि फ्वन। इमिसं पिच्यानाः हाःगु सः परमेश्वरयाथाय् थ्यन। थथे इपिं पिच्यानाः हाःगु सः न्यनाः परमेश्वरं अब्राहाम, इसहाक व याकूब नाप थःम्हं यानागु बाचायात लुमंकादिल। अथे जुयाः परमेश्‍वरं इस्राएलीतय्‌त स्‍वयादिल, अले इमिगु च्‍यूताः कयादिल। मोशा थः ससःबौ मिद्यानया पुजाहारी यित्रोया फैच्‍वलय् ज्‍वयाच्‍वंगु जुल। अले मरुभूमिइ फैच्‍वलय् ज्वज्वं परमेश्‍वरया पर्वत होरेबय् थ्‍यंक हे यंकल। अन छगू झाःया दथुइ मि जलय् परमप्रभुया दूत खनेदत। मोशां व झालय् मि च्यानाच्‍वंसां झाः छुं मजूगु खन। च्यानाच्‍वंगु मि स्‍वयेत मोशा लिक्‍क वःगु खनाः परमप्रभु परमेश्‍वरं वयात च्यानाच्‍वंगु झालं, "मोशा, अय् मोशा," धकाः सःतादिल। अले मोशां धाल, "जि थन हे दु।" परमेश्‍वरं धयादिल, "थुखे लिक्‍क वये मते, थःगु लाकां त्‍वः, छाय्‌धाःसा छ दनाच्‍वंगु थाय् पवित्रगु खः।" वय्‌कलं हानं धयादिल, "जि छिमि पुर्खाया परमेश्‍वर खः, अब्राहाम, इसहाक व याकूबया परमेश्‍वर खः।" अले मोशां थःगु ख्‍वाः त्‍वपुल, छाय्‌धाःसा परमेश्‍वरयात स्‍वयेत व ग्‍यात। परमप्रभुं धयादिल, "जिं धात्‍थें हे मिश्रय् च्‍वंपिं जि थः मनूतय्‌त तसकं सास्‍ती जूगु खनागु दु। अले मिश्रीतय्‌सं यानाः इपिं ख्‍वःगु सः जिं न्‍यनागु दु। इमिगु दुःख जिं स्‍यू, च्‍यूताः नं कयाच्‍वनागु दु। अथे जुयाः छ हुँ, जिं थः मनू इस्राएलीतय्‌त मिश्रं पिति हयेत छन्‍त फारोयाथाय् छ्वये।" अय्‌नं मोशां परमेश्‍वरयात धाल, "फारोयाथाय् वनाः इस्राएलीतय्‌त मिश्रं पित हये फुम्‍ह जि सु खः धकाः?" मोशां परमेश्‍वरयात धाल, "जिं इस्राएलीतय्‌थाय् वनाः इमित छिमि पुर्खाया परमेश्‍वरं हे जितः छिमिगु निंतिं छ्वयाहःगु खः धकाः धायेबलय् इमिसं वय्‌कःया नां छु खः धकाः न्‍यन धाःसा जिं इमित छु धायेगु?" परमेश्‍वरं मोशायात धयादिल, "जि सु खः, व हे खः।" वय्‌कलं हाकनं धयादिल, "छं इस्राएलीतय्‌त थथे धा, 'जि खः धाःम्‍हय्‌सिनं जितः छिमिथाय् छ्वयाहःगु खः।'" मोशां धाल, "इमिसं जितः पत्‍याः मयाःसा, अले जिगु खँ मन्‍यंसे परमप्रभु छन्‍थाय् खनेदय्‌कः झाःगु मखु धकाः लिसः बिल धाःसा छु यायेगु?" अनंलि परमप्रभुं मोशायात धयादिल, "छंगु ल्‍हातय् छु दु?" वं धाल, "कथि।" परमप्रभुं धयादिल, "व बँय् वांछ्व।" मोशां व बँय् वांछ्वल, अले व छम्‍ह सर्प जुल। थ्‍व खनाः ग्‍यानाः मोशा तिंन्‍हुल। अले परमप्रभुं मोशायात धयादिल, "ल्‍हाः यंकाः वयागु न्‍हिप्‍यं ज्‍वँ।" मोशां न्‍ह्यःने वनाः वयात ज्‍वन। वयागु ल्‍हातय् व हानं कथि हे जुल। परमप्रभुं वयात धयादिल, "थ्‍व ज्‍यापाखें हे इमिसं जितः पत्‍याः यायेमा। अले जि हे इमि पुर्खा अब्राहाम, इसहाक व याकूबया परमेश्‍वर छन्‍थाय् खनेदय्‌कः वःगु खः धकाः इमिसं सीमा।" अले मोशां परमप्रभुयात धाल, "छि दासयात क्षमा यानादिसँ। हे प्रभु, जि उलि नवाये सःम्‍ह मखु। जि न्‍हापा नं बांलाक नवाये सःम्‍ह मखु। अले छिलिसे नवाये धुंकाः नं जि बांलाक नवाये मसःनि। जि ध्‍वाथुइक नवाये सःम्‍ह मखु।" मोशां धाल, "छि दासयात क्षमा यानादिसँ। सुं मेम्‍ह छ्वयाहयादिसँ।" अले परमप्रभुं तं पिकयाः धयादिल, "छु लेवी कुलयाम्‍ह हारून छिमि दाजु मखु ला? वं बांलाक नवाये सः धकाः जिं स्‍यू। व छन्त नापलायेत वयाच्वंगु दु, अले छन्त खनाः व तसकं लय्ताइ। वं छंगुपाखें मनूतनाप खँ ल्हाइ। व छंगु निंतिं म्हुतु थें जुइ, अले छ वया निंतिं परमेश्वर थें जुइ।